Хьуна тӀе Ӏитталуш долу баланаш дуй, сингаттам боцуш жизнь, дахар стеган хир ду аьлча бакъ дац. Сингаттам постоянно юххехь латта безаш бу стагана. Самукъадаьллачу меттехь шена и хир буй хаа дезаш ду. Хиллачу меттехь сингаттам, самукъа хила дезий хууш хила дезаш. И ши параллель ю, и постоянно шийца лело дезаш ю. Ткъа хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду? Даиман оцу жоьжахатенах ларвала, ахьа хӀокху дуьнен чохь Делах тешаш волуш, бала лан безаш бу. Делах ца тешаш волуш, хьо и лан волавелча, оцу жоьжахатен чохь хьан даржаш лекха дохур ду боху. Даржаш бохуш дерг хӀун ду? Оцу буха таӀор дуй жоьжахатен, и сов дер ду боху. Хьо дуьнен чохь хьуна тӀе бала Ӏотталур бу, бала массарна а Ӏоттало. Сингаттам массарна а бу. Вай сингаттамехь, самукъанехь Ӏаш ду. Иштта цхьаъ хуьлуш, важа дӀадоьдуш, цхьаъ хуьлуш, важа дӀадоьдуш. Юха хьан состояние шиъ ю: тешаш, ца тешаш. Хьо Делах тешаш волуш, хьуна тӀе сингаттам Ӏоттабеллехь, ялсамане чохь даржаш ду хьуна. Хьо Делах ца тешаш волуш, сингаттам хьуна тӀе Ӏоттабеллехь, жоьжахатехь бух бу хьуна. И хаа дезаш ду. Хьажал, пайхамар тӀаккха, Делах тешаш волчу стагана тӀе Ӏотталуш болу сингаттам мел беза бу иза, цуьнах лаьцна ду хӀара хьадис. Дала элира боху къудсий хьадисехь. Жабраил-малик олуш хилла пайхамаре, Дала и аьлла хьуна олий, дӀа олуш хилла, цо иза Делан хьадис ду шуна олий, схьа олуш хилла. Ва Ӏиззати ва жалали, шен сийлалла, возалла Дала дуй биъна. Ла акъбиду Ӏабди ал-муъмин, ша шех тешна волуш волчу стеган са оьцур ма дац ша, Дала аьлла. Ва ана ухьиббу ан архьамаху, шена цуьнах къинхетам бан лууш волуш. Илла бталайтуху, ша и цкъа и са далале хьалха зийна бен. Бикулли саййиатин кана Ӏамилаха, цо мел дина долуш долчу шен дахарехь кхийттара ваьлча схьа мел дина долуш долу вон дуй, цуьнца са далале ша и зуьйр волуш ву шуна. Зуьйр бохург испытать бохург дуй. Зуьйр ву ша иза. ХӀунда ваьхьал доькхур ду ша цунна? Цо вон деш, и валале, ша цунна цамгар тӀе тосуш, цомгуш веш и стаг. Цо вон деш, ау икътаран фи ризкъихи, я ша цуьнан ризкъ эшош. Цо вон деш, ау мусибатин фи малихи ау валадихи, я ша цуьнан доьзалехь бала баийтуш цунна тӀе, я ша цуьнан керахь долчу дахнан тӀе бала баийтуш. Мел дина долуш долу вон дуй хьоьгара даьлла долуш долу вон. Оцу кхаа хӀуманца доькхур ду ша цунна цкъа, зуьйр ву ша иза, лайтур ду ша цуьнга, шех тешаш и велахь. Са эцале хьалха боху цо. Мича кхачор ву ша иштта иза? Цо вон деш, ша цунна оцу кхаанах цхьаъ тӀе Ӏотталойтуш. Цо вон деш, оцу кхаанах цхьаъ тӀе Ӏотталойтуш. Мича кхачор ву ша боху? Хьатта аблугӀа минху мисла зарри. Атом юй. Совсем бӀаьрг ца латталуш йолуш хӀума ю боху. Цхьаболчу Ӏелим наха цунна иштта вайна кхета атта хилийтархьама, маьлхан зӀаьнарш тӀеттачу заманчохь ахь цхьанна кохал хӀума тоьхча, гӀаьттина йолчу шуна ченан цхьаъ ю аьлла дуй иза. Онда жима хӀума ду-кх иза. Оцу жимачу хӀуманан метте кхачор ву ша иза аьлла ду Дала. И бохург хӀун ду? Оццул а дина цо вон делахь, иза а доькхур ду ша цунна. ХӀунда оццул къа хатта бехк болуш шена иза дуьхьал ца кхетийта, цуьнан са ца эца. ЦӀанвеш и стаг бохург ду иза. Фа иза бакъия Ӏалайхи шайъун, ша и са далале оцу бусурба стагана, шена къинхетам бан лууш везаш волу стагана, са далале тӀаьхьадиссина и атом барамехь хӀума делахь, ша хӀун дийр ду цунна боху? Зеза виссина ша и велахь, бала лайтаза ша и виссина велахь, шаддадту Ӏалайхи сакаратил мавт. Валар къахьонаш чӀагӀйийр ю, уьш хала яхийтур ю ша. Цаьрца а и къинош диссинчарах цӀанван. ТӀаккха аьлла цо: хьатта ялкъани ка явма валадатху умму. Ша нанас дена винчу дийнахь санна тӀаккха цӀена а волуш са а оьцур ду ша цуьнан. Вайна тӀе Ӏотталуш болу бала буй, бала боцуш керста а, бусурба а вац шуна. Но иза хьо Делах тешаш волуш хьо и ловш велахь, хаалахь хьуна, айхьа динчу къинойх цӀанвеш хьо вуй. Хьо Делах ца тешаш волуш иза тӀебеанехь, хаалахь, жоьжахатечу буха хьо таӀош вуй цуьнца. АллахӀ Дала нисдойла. Баланах Делах тешаш стаг воккхаве веза шена тӀебеача. Къинойх цӀанве-кх ахь со ала деза. Дала гечдойла, Дала цӀандойла вай, везан Дела. Валхьамдулиллах.